Vawisuna ka thil hung hril nuom tlawmte chu, vawi tulai hin WhatsApp-a inthawka inhlem ti vel hi a tam em em a. Kei ngei khawma victim ka nia, kei ngei khawma tuortu ka nia. Ni 12, November tu ta thla ni 12 khan, dar 11 vel, zan dar 11 vel an chu. Kha lai khan, kei khawm explanation ding, naupang a ni, teacher a ni lai khan explanation ding kha kan prepare a, kha kan prepare lai zing khan, ka thawkna vice principal ni hlak kha, an transfer a kha, hma met khan. Chu an transfer kha, an transfer na chi chu ka hriet ngai naw a, chu ka lo hriet ngai naw a. Ama hi, khat, mi hi phone ngai bek bek lo a na, na chu hi kan inbiekna hlak hai chu ama chau naw khawm, mi dang dang, tuta administrator hai, kan inbiekna tlangpui le ka colleague hai le kan inbiekpuina tlangpui chu text message kan ni hlak a ni chu. Chu chun, ama kha group-a khawm khan a la ṭhang a, school teacher lecturer groups-a khan, chi dang danga khawm khan a la ṭhang vawng a ni chu ama kha maw. Kha lai zing khan kei kha ni 12, zan dar 11 vel khan kei kha explanation ding kha kan prepare a, kha lai tak khan message kha a hung a ni chu. Ka phone kha ka sir lai khan, ka sir lai khan, thil kha ka ziek hlak lo bawk le. Chu chun ka phone kha ka sir lai khan ka sir a, chu lai tak chun a mi hung message an ta chu. Chu chu mi hung message chun, a hung ṭanna khawm ka indik thlak khan, a san chu kei hi Roman Catholic School Saint Mary's-a thawk ka na. Kha, anni sisters hai chu, administrator sisters hai chu, an gospel kha chu ei hriet sa vawng a ni kha, Pathien thu anni kha rongbawltu an ni lai khan, kha lai khan, a mi hung message a, kha a mi hung message khan, a hung ṭanna khawm kha Lalpa chu inpakin um raw se, ti khan a hung ṭan a ni chu. Chu chun i dam am ti vel khan a mi hung ṭan, a mi hung ṭan a, a mi hung indon hmasa a. Kha khan kei khan sister nu ngei an ta hi ti khan kei khan, aw ka dam ie, ka zuk tia, ka zuk message kir a ni chu. Kha kha ka zuk message kir khan ama khan, i mi ṭhangpuina ka mamaw a nih a hung tia. Kei khan sister nu tak tak anga ka ngai a ni lai khan, ka thaw thei um chun chu ni raw se, ṭhangpui ka che, i mana i mi mamaw a, kei a inthawkin ka tia. Kha taka inthawk khan ama khan a hung hril an chu, number pakhat hung thawn ka che a, hi number-a hin pawisa mi lo transfer pek dela, a san chu ka umna tieng pang hin network a ṭha naw a, network problem a um lai khan keiin ka transfer thei naw a, zingkar ka hung transfer kir nawk nghal ning se, a mi hung ti ni chu. Chu chu kei khan sister nu tak tak anga ka ngai a ni lai khan, sister ngei an ta hi ka tia ka lungril khan. Chu chu ka lungril kha, kan in text-na tieng pang khan, ka focus naw bawk le, a san chu kei kha explanation ding kha kan prepare a, sai ta khan. Kha lai khan, sister nu text ang khan kan ngai an ta chu kei kha. Khan iengzat am ka zuk ti khan 40,000 an ti, tam chu ka ti ve taluo an chu a chu. Kha lai zing khan ka lungril khan suol an chu. Ama hi Vice Principal-a lo ṭhang hlak a ni lai khan, ka lungril khan chu a tam taluo deu a, chu lai chun Principal nu hi ka zuk phone ding am a ni aw, annawleh class teachers group-a hin ka zuk post tawp ding am a ni aw, ti vel kha ka lungril khan an lang an chu a chu. Kha lai zing khan ka lungrila pakhat a hung inlang nawk chu, anni rongbawltuna ka lo ṭhangpui ve theina ning a ti, ti khan, kei khan ka lungril ka siem fel a. Chun ka sunghai khan zal vawng ta, kha lai khan kei chau kha meng kan ta chu. Chu lai chun, ka lungril an suol a, thawn ding am aw, thawn naw ding am a ni aw, ti khan, a san chu kei khawm pawisa nei bek bek ka ni chuong naw a. Kha lai khan ka account-a khan chu a mi hung hni ang zat kha chu a um ve tho lai khan ka lungril khan suol ve deu a ni chu. Chun ka lungrila pakhat a hung inlang chu ka pa hin kohran tieng pang a ni phat phat le annawleh, Pathien rongbawltu tieng pang ṭhangpuina ding annawleh biekin tieng pang a ni phat phat le chu, a zeke ti naw chu inro lo ding hi a ti hlak a. Chu chu i pu thaw ro si a ni a ti hlak a. Kha lai khan ka lungrila khan a hung inlang a ni chu. Kha lai khan, thawn tawp ka tih, ti khan ka lungril kha ka siem fel a. Chu chu 40,000 chu ka zuk thawn tawp a ni chu kei khan. Chu ka zuk thawn khan, a screenshot kha mi hung thawn rawh a hung ti ni chu. Chu chu screenshot kha mi hung thawn rawh a hung ti khan ka thawn a, hi simple tawp ang chi hai kha ka thawn a ni chu. Kha simple tawp ang chi ka thawn khan, ama khan, hi neka detail in full screenshot ang chi khan mi hung thawn rawh mi hung ti ni chu. Kha full screenshot ang chi ka detail inlangna ang chi kha a mamaw ang khan ka hriet lei khan mak ka ti taluo a, kha kha lei khan na sister ni ve em a, ieng leia ka detail inlangna full screenshot kha a mi ngen am a ni, a san chu ama khawm kha ka colleague a lo ni hlak a, ka sinthawpui lo ni hlak lei khan ieng leia mi ring hlak am a ni ti khan kei khan zuk phone tawp ka ti ka ta, ka zuk phone an chu kha, ka zuk phone khan a bul khan chu a pick up naw a, chu chun a line khawm ka hmu tlang khan tak em em a, ka phone nawk pei a, kha khan ka phone nawk khan a vawi hni vawi thumna vel ka try khan a hung pick up an ta chu. Kha khan sister nu kha, sister, ieng leia screenshot pahni ni kha i dit am a na ti khan ka zuk indawn a, lei khan ama khan mak ti deu khan ieng screenshot am i hril chu a mi hung ti ni chu. Kha khan kei khan nakie khan WhatsApp-a i mi hung chat a, pawisa 40,000 mi lo transfer pek la, hi number hin zing ka rawng khan hal ka che, i mi ti kha te ka ti a. Kha khan ama khan, ehe, poi taluo, poi taluo, ka WhatsApp hi an mi hack pek a, an mi hack pek a, kha lei khan kei'n ka chalai ta naw, group a, teachers group a mihai po po um khan admin hai mi hril pek la, mi lo remove ro a hung tiin ta chu. Kha khan kei kha ka buoi si let der an ta chu, a san chu 40,000 kha ka zuk transfer zo chau kha a ni bawk lei khan, kha lei khan sister nu bula khan, sister, nang ka sawn che a, a san chu i profile picture hai khawm a pangngai vawng, i number khawm a pangngai vawng kha ni lei khan, i status hai khawm kha pangngai vawng a ni lei khan, nang ka sawn che a, i bio khawm ka en a, nang a pangngai vawng a ni lei khan, nang ka sawn che a, nang text che a, ka text a na, ka ring zo che a, kha lei khan 40,000 kha ka transfer an sawn naw ka ti a, lei khan sister nu khan poi a ti taluo a, kha lei khan thaw dan ding ka hriet bik naw na chu poi taluo a ni, a poi taluo sir a mi ti ni chu. Kei khan ka hamhai vawng an ta chu, kha ka zan khan ka u kha lo zal ta chu ka kai thaw a, kha khan iengtin am ei thaw ding ti khan kan zuk indawn vel khan an ni khan transaction thaw ta hnung kha chu lak kil thei an ta naw an hung ti a. Kha kha ping khan cyber crime website a khan lut inla, kha khan complaint file ro an ta. Chu chun cyber crime a khan complaint kha khan file an ta chu. Chu chu cyber crime a kan file hnung khan a zing a vel, a zing nawk vel khan a ni, police station a khan FIR kan hang thei lut a. Chu chun kei chau kha ka lo ni naw a, ka colleague hai pakhat khawm khan ama chu 40,000 a transfer naw a, kei chu 10,000 chau ama chun lo transfer a. Chu chu kan pahni khan kan buoipui a, khan cyber crime a FIR kan file hnung khan cyber crime hai setting, cyber crime a kan fill up na form ti lai ti khang hai kha print dawkin FIR le kan kil deiin Cyber Crime Department, Churachandpur District, Churachandpur a Sawba Tuibuong a kan va submit a ni chu. Chu chu tuhin kan hmu kir dim, ka hmu kir dim, hmu kir lo dim ti khawm hriet a la ni naw a. Cyber crime hai kan indawn khan ieng khat ama hi tuta scammer ei ti pa, a mi hlem tu tak pa khan account a mi pek kha an ang naw a, a var em em a. Kei account a mi pek le ka ruol pa ding ka ti, ka thawkpui pa bula account a pek khan ang naw a, kha lei khan FIR hai khawm kha pahni a zie ka ngai a, pakhat a inṭawm thei a ni naw a. Chu chu lei chun kan case kha inang sien la khawm, tuhin cyber crime hai an sui ding, investigation an thaw ding khan anni khawm kha an buoi met a ngai in, chu san chu account pahni kha an bawzui ngai in ta chu, account pakhat dam ni sien la chu kha khan chun bawzui chu an bawzui khawp el thei ding a na, chu account kha pahni ni lei khan buoipui kha harsa met ding a na, chu lei chun hun khawm a lak sawt met ding, chu baka inhmu kir tei tei ding ti kha guarantee um naw an mi ti pek a. Chu chu vawisun, vawizan na ka thil hung hril nuom tak chu kei chau khi ka ni naw a, tulai hin WhatsApp through a scammer haiin an mi scam hi tam tak a um a, kei chau naw khawm mi dang dang khawm an lo scam ta. Kha kha lei khan tulaia an scam thar hi WhatsApp ti vel hi an hack pek a, an WhatsApp a profile picture iengkim kha pangngai vawngin an sie a, number hai khawm pangngai vawngin, kha khan anni ang thei pa ang tawp khan mi kha an che ta hlak a nih. Kha kha lei khan inveng fimkhur dingin ka hung ngen cheu a, kei khawm 40,000 zan khat sunga ka chan chun ka lungngai a. Ka bei khawm a dawng a. Ka thaw thei po chu tuhin ka thaw phawt chu a nih a. Vawisun ngei khawm khan ka u kha, kan ni thang ṭha tling a, a WhatsApp khan mi dangin kei chu kan sister nu WhatsApp an hack ang tho khan an lo hack ni awm a na. Ama khawm kan hung text a, ana chu English an hung text a ni lei khan a ka chu zuk hring hlail thei a na. Kei ruok kha chu ka case kha chu a dang a, kan case kha chu a dang a, a san chu sister hai le keini kan inbiekna reng reng chu English vawng a ni hlak a, kha lei khan English a hung ṭan a, Pathien, Lalpa chu inpakin um raw se ti a hung ṭan khan ka lo ring ve tawp a, kha lei khan ka ring zo lut lei a kha ka transfer a na. Tu chen hin result khawm chu ka la hmu naw a, ka complaint file kha, kan complaint file kha tuhin track theiin internet a hin a um a, ka en zing a, kan complaint file khan accept a, an bawzui mek a, under process tiin, vawisun chena khan chu under process an la ti zing a, status kha. Chu ka hung hril nuom tak chu lo inveng fimkhur inla, nangni khawm lo fimkhur thei pang tawpin, fimkhur thei pang tawpin um inla, in hmel hriet hlak, in number nei, in ruol le pai hai an naw le, in thawkpui hai an naw le, in sung le kuo hai an lo ni khawma, pawisa an hung ngen cheu a ni khawma, kha subscriber hai kha call hmasa inla, confirm hmasa inla, chu chun transfer kha chu inhmaw naw ro. Chu chun anni ngei kha phone inla, a thlang hma khat khan phone char char el ro ti chu ka hung hril nuom.